वजन। हा। अरे भजन। हा, हा। 90 किलोर वजन। भजन, आपचं भजन। हा, हा। वा रे वा, हरे गार झिगलार। वा, वा, वा। झिगलार कलर कळेनी पेरे। कळेनी वाला। हा। हा, पंजाबी ड्रेस वाला। हा। हुशारकी कररोची कांई? हा, हा। सांभाळ रे गोजबिया। हा। काढू कोटिया, हिरा मारो। प्रधान मारुती लालसिंग जाधव, सौ मारुती जाधव, इंदूर तर्फे 51 रुपया सप्रेम, धन्यवाद. करण मारुती जाधव, अनुसया मारुती जाधव, अनुराधा मारुती जाधव, इंदूर तर्फे सुद्धा 21 रुपया सप्रेम, धन्यवाद, धन्यवाद. वा, वा, वा। हा? हा, हा। पाच धणी कचन आजी सावेर ध्यान रखाडी। रखाडी। ठीक आहे. हा, हा। बाई हलून कोनी की? हा, हा। हा? वा। वो तो पाचच जितन लाये ते। वा, वा, वा। सावो कुण रे वरो? कुण र? सावो जेठ रे वरो। वा। जे कर्णेन कुंती जन्म दिनी कुमारपणेर मा। हा, हा। आणि मग 101 सामु। वा, वा। हा? हा। भजनास कांई तो तिकासा। हा। हा? वा, वा, वा। घेतला जा भजन गळे। बाई सती र। वा, वा, वा। बाई सती र। सती र। हा, हा। ओर नाम द्रौपदा छ। हा, वा, वा। हा? हा, हा। वन वर देवाळो तारसरीक बगर मातेरो। बगर मातेरो। आपणेन केरो यात्री वेंडीन कसेन बनाए। हा, वेंडी छ कांई, हा? हा। हा? केदू कांई र? असे वेंडेन कसेन बलाय र। हा। हा? तू स्वतः वेंडो तर दुसरेन वेंडी के। हा। हा। स्वतः वेंडो छी तू। हा? वा, वा, वा। जत, हा, जत उ रोकत लीलाबाई वेलावच। हा। वर वेगी। ओर नामच लीला। हा, वा। लीला दाबन काढच पिलाव। उ वेला करावच कांई लीला। अरे नानकी चड्डी पेरतो तो जरा गंती भजन कररी तू। कररी तू। हा? कतरा वर्ष? हुई कोनी 20। हा, हा। हा? कतरा वर्ष वेगे भजन कररी जन? 42 वर्ष वेगे। कतरा? 42। मन 65 वर्ष वेगे माई तुझे। म्हणजे काय 15 वर्ष मोटी छी माते। हा? हा। मस्त रे। हा, हा, हा। करतानी गणेश भोलू आडे, दुर्गानगर। ये आर भाई सामती 21 रुपया सप्रेम, धन्यवाद, धन्यवाद। वा, वा, वा। मस्त रे। हा, हा। बाई एकच। हा, हा। हा? वा। पण पाच मालक किदी। किदी, किदी। पाच मालक। किदी। पण कूं करन किदी? हा, हा। हलू दुसरी आई कांई? कसे ना? हा? वा, वा। हलूच कोनी आई। कोनी आई। हा? वा। द्रौपदीला पण मांडलेलं होतं. हा, हा। हा? वा, वा। पाणीम देखन माचळीर आंकी माई। हा। बाण मारणू। वा, वा। हा? हा। अतरा कष्टाती जितन लाय। लायो। याडीन केला या। हा, हा। हम एक चीज लाये छा। लाये छा कलाव। याडी कांई की? कांई की? बेटा। मळ वेंटन खालो कलाव। मळ वेंटन खालो। वा, वा, वा। हा? हा, हा। पाचू भाई र। हा। एकली बाई बोलता, पती रे, बाई, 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 एकली बाई. श्रीनिवास राठोड कांडलीकर यूट्यूब चॅनल, ये यूट्यूब चॅनलेन सर्च करो, सब्सक्राइब करो। हा। लाइक करो, लाइक करो, शेअर करो, शेअर करो। हा। आजी कांई करो? वा, वा। करतानी चर्चा छोटो सो छ। वा। आणि वना बडावत दो। वा, वा, वा। करतानी चर्चा। हाव। एकलीच बाई वोन पाच पाच पती रे। खरी बाई जगेम सती। पाच पती छ। हा, हा। सावेत नजर रकाडी कोनी। रकाडी। कर्ण ओरो जेठ छ, कर्ण ओरो जेठ छ। जेठ छ। वा। या अतराच विचार किदी। हा, हा। की मंदुर सामु जायेपेक्षा। वा, वा। हा? हा। छो भाई एके घरेम जर रेवे ते। वा, वा, वा। हा? हा, हा। छो भाई वा, वा, वा। एके घरेम जर रेवे ते। वा, वा, वा। हा? हा, हा। तो घर। वा। कतरा सुंदर रेवारो। बरोबर। हा? वा, वा। करतानी हमारे गोविंद भाई किसन पवार। ए गाडीम बेटा, ये हमारे भाई सामती, बस 1 रुपया सप्रेम देवा, धन्यवाद, धन्यवाद। वा, वा, वा। हा? हा, हा। पण पाच मालक किदी रे। किदी। एक कन री रक्त राजन। वा। एक एक मालकेकन कतरा कतरा दाड री? हा? हा? पाच। हा। पण वोन छोरा छ। छोरा छ। हा? हा, हा। बाई धर्मदेवकन जर होय। हा, हा। पण आ भीमेकन जायेर छ। वा, वा, वा। तो अंगारेती अंगोळी करती ती। करती ती। आणि डबल कुंवार वेतानी छोरा जणेर बाद कुंवार होई। वा, वा, वा। आणि बादम दुसरे मालकेकन घेऊन। की। हा? हा, हा। वो कांई मामूली बाई छ कांई? हा, हा। हा? हा। सावे ध्यान रखाडी। या, या, हे। का? हा, हा, हा। सासरेकन पगेला फेराई सु। फेराई। हा? हा, हा। महाभारत किदी खडो। बाईर पगेती। हा? हा। 101 केन मराई। मराई। एक एक चोटेती। काटो कडाई। ओ माई ये बीर। हा, हा। मारे ती बजगो। वा, वा, वा। हा, वा। हा, हा। एकली बाई। हा? वा, वा। एकलीच बाई छ। हा, हा। हा? वा, वा। पण वोन पाच छोरा छ। हो, पाच छोरा छ। पाचीन पाच बीर छ। वा, वा, वा। पाचीन अलग अलग। हा। पाच बीर छ। वा, वा, वा। हा। हा। तम अर्जुन छोरार नाम सांभळे कोनी? वा, वा, सांभळे नी। हा। हा, हा। अर्जुन छोरा जे सुभद्रा कछ। हा, हा। वो कृष्ण चुलत भेन। वा, वा, वा। आणि ओरो छोरा अभिमन्यु। हा, हा। हा। वा। अरे चक्रयुद्धेरी वात केरो। केरो। अधुरी वात सांभळी, सुभद्रा सोगी। हा, हा। म्हणून पेटे माईती हुकारा भरो। वा, वा, वा। हा? हा, हा। 101 मुंडी वेगी ती वना। हा। आणि वो चक्रेर पाणी परातानी। वा, वा, वा। 101 मुंडी काटो। काटो। हा? हा, हा। भीमेन छोरा छ। छ, छ, छ। हा? हा। जेन घटोत्कच कछ। वा, वा, वा। हा। हा, हा। राक्षस छनी. छनी? हा? वा, वा, वा. एवढा बलवान छ. बलवान छ. पाच वर एके पतीर माई मांगे. हा, हा. पाच गुण. हाव, एके पतीर माई मांगी. आसो मालक दिची बापू. वा, वा, वा. जनम मरण छे. छे रे. वरो नाम धर्मदेव. वा, वा, वा. असो मालक दिची. दिचिक लागो. बलवान. वा. वरो नाम भीम. हा, हा. देवदास साहेबराव राठोड, हे झिलकरी असो कॉलेज करताना. 101 रुपया सप्रेम भेट दिले, धन्यवाद. हा? वा. आता मालक दिची कला धनुर्धर. हा, हा. हा? वा, वा. क्षत्रिय. क्षत्रिय. वरो नाम अर्जुन. वा, वा, वा. असो मालक दिची. हो. शांत स्वभावेर. वा, वा, वा. वरो नाम नकुल. हा, हा. असो मालक दिची भगवान. दिचिक लागो. असो. हा, हा. पृथ्वी ऊपर वर सरीको अधिकारी कोई न रही चाय, अतरा स्वरूपवान रही चाय. वा, वा, वा. वरो नाम सहदेव. हा, हा. हा? हा? मेले मातेरू केला देना को. वा, वा. काई? काई? पाच मालक. हा, हा. हा? वा. करतानी बाईन लाईन घणो कष्ट लागच. लागच, लागच. मेलाळी केरोची काई? हा, हा, मारो रे का झडपो रे का झडपो. मारीचीच. हा? मारीचीच तार बापेर विस्तो मार कच. बराबर करतो. हा. हा? वा, वा. आणि काय रे? हा, हा. ई जर देवळे साम गो. हो. हा? हा. देवळा साम जर गो. चलो गो. बाई कच. हा. नी नणंद. हा? इंदा. हा. देवळे साम. देवळे साम. हा? हा? ये सुद्धा बोलच काई? बोलेनी. नी नणंद. हा, हमार वांदरे तो घर मेल रे. हा. वांदर कसं रे? वा, वा, वा. मार खात काही है. पण तारा जन्मतान कळच काई? हा, हा. कळेनी. कळेनी. हम मेलाळी जागा. वा, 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 वा. जगदंबान मेलाळी केरोची. केरोची. आणि वर इतिहास काई पण काई मालम. काई मालम. हा? वा. भगवान शिवेर अवतार. वा, वा, वा. हा? हा. धर्म ऋषी. वा. आणि तप करतो तो. वा, वा, वा. जना साती देवी वर जटेमा र. हा, हा. हा? वा. एक दन. हा. आंघोळी किदो अंगारेती. वा, वा, वा. धर्म ऋषी बळो. हा. जना ओर धुवाडो निकळो. वा, वा. ओ देवी जटे माईती निकळी. निकळी. ओ धुवाडेर मेल रे. हा, हा. सुधोर. वा, वा, मस्त. कपडा कलर मालम छेनी. हा, हा, सुकान बुमला रोची, मस्त रे नी. हा? हा, हा. वो काय धुड्या ओला आहे नी किती काय? हा, हा. अन ओन केरोची तो. वा, वा, वा. हा? मग नवराच नवरा. अशी नवरा. आत्मा हा नवरा. हा. हा, कुडी कच नवरी. हा, हा. आत्मा नवरा छ काई. हा, हा. आत्मा कुण कुण तत्व मालम छ काई? मालम छ काई? आत्मा पाच तत्व. हा. आप, तेज, पृथ्वी, वायू आणि आकाश. आकाश. पृथ्वी तत्व काढला. बस आत्मा बणच. मनक्या बणच का? हा, हा. बोलेती बोल भिया बोले वीरा, बोले. बोलेती बोल भिया बोलेनी रा. काई चिक मनक्या कळेनी रा. आत्मा तारकन बी छ न आत्मा मारकन बी. वा, वा, वा. कुडी मारकन बी छ तो. कुडी तारकन बी छ. तारकन काई कुडा छेनी. हा? तारकन काई कुडाच काई. कुडाच काई. पण कुण केरच मनक्या छे? हा, हा. हा? तू काई वेला करीछी? अच्छा. हा, हा. वेला वच काई. वच काई. हा? वर नामच लीला. हा. मार नामच बोला अंकुश महाराज. हा. रात भरेम करी वेला. मस्त रे. कोकण धास गो आऊ. हा. हा, हा. जातच नाही. वा, वा, वा. हा? हा? जाय ती मोठी काय घेऊन देऊ. काई करत छेनी आपणे? हा? वा, वा, वा. पचा? हा. मस्त रे. वा, वा, वा. येन बाई कच. बाई कच. हा? मुजोरीपणा चालेनी रे. हाव. कवडी जर खुटी वगाडन चालो तू. खुटी लगायवाळ तिसरे एटाळी मरत. हाव. वा, वा. लगावच. लगावच, लगाव. मस्त रे, वा. बाई छे. अन बाई उडी अंक खुटी काढन चाले. जमेज नी हो. जमेज नी. हा, हा, हा. हा? वा, वा, वा. पछी ए सरीको एक मनक्या. हा, हा. धोतीवाळो. वा, वा, वा. और संगीता सरीकी एक छोरी. हा, हा. एसटीम एक. वा. बाई छोरी काई किदी नंतर, स्टॉल सीटेप नाक दिनी. नाक दिनी. सीटेप? नाक दिनी. हा. हा, हा. ई सीट मार छ कला. वा, वा. अंकुश महाराज चढो. हा. अभी धोती पेर मेलो. वा, वा. बाई. आव. संगीता म्हणते जाग जगला. पण सरक लागो. हा. हा, हा. संगीता कच कला ई मार सीट छ. हा, हा. ई मातो चला. वा, वा. आवडाको स्टॉल नाकी छ कला. हाव, सीट एर वेगी कला. सीट एर वेगी. वा. हेट उतरो बसेर. हाव, धोती सोडून पुरी बसेन गुंडाळ नाको. हाव. एसटी मार छ कला. तू धोती सोडून तरी एसटी गुंडाळो. हाव, तरी तारे एसटी वेगी दुनी रे. तरी तारी एसटी वेगी दुनी रे. हा, हा. आणि वेंडे मातेरा. हा, हा. पण मालम छेनी काय? बस का भरोस काय? हा? हा, हा. कोरी कोर काही कर रे सको. यार काई मालम छे बाई, कदी अब बोलो कोनी काही बिया. हा, हा. हा? वा, वा. काय वात भेटी शिंदे माते मा पिता ना करे. काय वात भेटी शिंदे माते मा पिता ना करे. 3000-3000 खाल, काल नी रे, खाल नी. हा, हा. पण आजी वचकळच रे, झाले वचकळच रे, झाले. काही छेनी वर. हा, हा, आजी 1500र वाट देखरी. हा, आजी 1500र वाट देखरी. हा, दररोज आधार कार्ड तपासरी छु. हा. हा? हा. बस. हा. एसटी जागा कोनी मळरी. मळरी नी. द्रौपदा मुर्मू हाफ तिकीट कर नाकी. कर नाकी. हा? हा. मनक्यान जागा छेनी. छेनी. हा? हमार सामती जी डोकरा मरगे छे ना सीधा, बाई जागाच कोनी देरी. बाई जागा कशी आणली? वा, वा, वा. बाई महाराष्ट्र दर्शन आहे. हा, हा. आणि या घरात? घरात. बालबच्चा. हा, हा. रगाड्या. वा, वा. बाई कमी समजीच काय? बाई चलीगी बिया रे चांदा पर. तू पडोची नाशिक कांदा पर. तू पडोची नाशिक कांदा पर. सडके कांदा खाऊ करन रोता जाकी बळाऊ करन. पंतप्रधान, बाई. राष्ट्रपती, बाई. जिल्हाध्यक्ष, बाई. खासदार, बाई. आमदार, बाई. पोलीस खाते, बाई. ग्रामसेवक, बाई. कंडक्टरनी, मार भेट, उई बाईच. महिला मंडळ, बाई. महिला मंडळ केस चली की ती अंदर, चामडी निकळेस बाई. हा, हा. हा? येन मालम छेनी मग लेडीज पोलीस तुझं कोण? पोलीस खाते, बाई. कारगिल लढाई रमरी, बाई. बाउंड्री लढरी, बाई. हा? हा. नायकण, बाई. सरपंच, बाई. भजन बोलेवाळ, बाई. झील करेवाळ, बाई. दारू पाडेवाळ, बाई. 36 महिला एक होता फुटो फोडावा. तमेन दोईन मालम बाई. हे काय फुकट आहे? हा? वा, वा. करतानी मस्त रे. मस्त रेव लागच रे. शिंदेन वात कळगी, मोदीन कळगी. हा. आवडा लॉकडाऊन आयो. वा, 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 वा. मनक्यार नामेर ज्योत लगाय काही? कोनी लगाय. केर नामेर लगाय? अरे, शक्तीर नामेर लगाय. फक्त शक्तीर नामेर. वा. हा? हा, हा. एक केरो तो? हा. वा, वा. शक्तीर नामेर ज्योत लगाय. लगाय, लगाय. हा? वचकळा वचकळी जमच काय बाई? जमेनी. जमेनी, जमेनी. वचकळा वचकळी जमेनी. जमेनी, जमेनी. हा? वा, वा, वा. करतानी मेलेरो छे तो. छे, छे, छे. हो? मेलेरो छे. मेलेरो छे. वा, वा. अन मेलेरोच रेवाळो छे. हा, हा. हा? वा, वा. पण आसो छोरा जलमेन लाई. लाई, लाई. हा? वा, वा. जेरो नाम चारी खंडेर में. हा, हा, मेलाडी छे कायो याडी ये? मेलाडी छेनी. वा, वा, वा. केना की नी मग? हा, हा. मेल कतेती तयार व्हियो? हा, हा. छोरा कतेती तयार किदे? कतेती किदे? हा? वा, वा. पण सात देवी तयार किदे. वा, वा, वा. केना? हाव, सेवा. सेवा भायाना. हा, हा. हा? वा, वा. अब ही मेलाडी छे. हा, हा. भगवान शंकर. वा. कत जायला, कत निको. हा, हा. वो भगवान शंकर तो कपडा पेरेर मालम मालम छेनी. वागेर खाल गुंडाळ. वा, वा, वा. हा? भस्म लगान. भस्म लगान. जंगले धाटो येत. मसाला खाई माहिरो कोनी क्या? वा, वा. ओन ओरो छोरा कोनी वळखाय. कोनी वळखाय. हा? हा, हा. आणि केच हाम मोठेच. वा, वा, वा. किती मोठे होतं. कतेती छी बिया? होय बाई. हा, हा. मेलेरो बणाई गणपती. मेलेरो बणाई गणपती. पार्वती. हा? हा. बाई बेटी वेरी आंगोळी ना. बणाई रघुनाथ. गणपती. बाई बेटी वेरी आंगोळी ना. रक्षण बणाई रघुना. जनकता गोदो तारो जाती पार्वती. हा? वा, वा. परतन बालबच्चावाला कानी कोनी आयो. कोनी आयो रे. तारकन तिसरो डोळा र नी. हा. हा? वा. तारकन? तिसरो डोळा. वा, वा. मन केला देवी स्वर्गेन लेगी. हा, हा. देवी स्वर्गेन लेगीन परत अडका नाकी. वा, वा, होटोच कोनी लाई. पण अटकेल येतो का कोनी अडका नाका जरा. वा, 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 वा. हा? हा. मस्त. वा. मस्त ना? मस्त रेव लागच. अटकावाळीचा. हा. वा, वा. पण जगदंबा केरे छे. हा, हा. येनज पार्वती केरे छे. केरे छे. आणि येरोज रूप छे. हा, हा. हा? वा, वा, वा. तमाती मनक्या मररे कोनी, बाहेर पगू पडे तर. हा, हा. तमाती मनक्या मरे कोनी. वा. अच्छा. हा. अभी चलो आप वरती. वा, वा, वा. कोण? कोण? महादेव. हा. ही बेटो र आंगणे. वा, वा, वा. हा? हा. नानक्या सो छोरा. हा. ओ छोरा पक्की बेटो. ओ छोरा चढाई किदो. किदो. हा? वा, वा. अन त्रिशूळेती मुंडी वडाडो. वराडो। आता मुंडी कत गिवी? कत गिवी? मुंडी? कत गिवी? कत गिवी है? वा, वा। हा? हा? कसं नाही आपण करत नाही? वा, वा, वा। पाणी लकडी रवा। हा, हा। हा? 17 वीर पाणी चकला। 17 वीर पाणी पकडे। वा, वा, वा। आपणे तो भाव भक्ती वाया लगाय। हा, हा। हा? वा। 17 वीर पाणी पकडे कुकरा। हा, हा। हा? एक होती नार तिचं उलट चाले पाजर। पाजर। हा? वा, वा। 17 वीर पाणी पकडी गई। हा, हा। लकडी कते दिलाईची। वा, वा, वा। हा? वो लकडीच काय? हा। वो पाणीच काय? वा, वा। वो तो घोडा दरवार। हा, हा। मेंडीन कशेन बला का जी मेंडी मातेरो। हा, हा। हा? ई दोई आखी ती भोकनो छ। हा, वा। हा। येन मात्र जमगो तो जमगो। वा, वा, जमेतच काय आत बाई। जमेताणी। वा, वा। हा? हा। पर थारी मस्त रे। वा, वा, वा। हा? हा। उत्तीर सुळती मुंडी वरा। वरा ना। हा? वा, वा। इत विराट रूप बताई। देव बाई, देव बाई, देव बाई। ये तारी नगरी बडा देव। हा? वा, वा। सारी लोकून घबरा नाकी। हा, हा, हा। हा? वा। पचा मार छोरान जीवतो कर कला। कर कलागो। जीवतो करेर काम पडो। वा, वा। पण वोन लगाय काई? हा। हो ना? लगाय काई? लगाय काई? वा, वा, वा। हा? हा? भगवान केला। वा, वा। हा, सुनील कांतीराम राठोड कृष्णूर, या मार भाई सामुती 101 रुपया सप्रेम भेटी माय, धन्यवाद, धन्यवाद। वा, वा, वा। हा? हा। पण आप येर जीवता करेर छ। वा, वा, वा। हा? हा। तर पण मुंडी कसेर चाय? कसेर चाय? हा? वा, वा। पण भगवानेर केलो आयो। हा, हा। आदेश दिनो शिपाईला। वा, वा। मुंडी कसला आवतो? कसला आवतो? हा? वा, वा। जो याडी पुटेन पुटो देन सुतो विया। हा, हा। वो पशुर मुंडी चा। वा, वा। हा? हा। पचा देव के। हा, हा। हरणीन देके, वू गोदेम ले सुती। वा, वा, वा। हा? हा। प्रत्येक पशुन देके, हा, हा। घोडीन देके, गोदेम ले सुती वेरी। वा, वा, वा। हा? हा। पण जेन हातीन पिला करचा। वा, वा। हातीर मुंडो ओवडी, वा, वा। अन पिलार मुंडो एवडी। एवडी। हा। जना वोन वटान ला। हा, हा। अन वोर मुंडी काटे। काटे। पण येन जोडे। जोडे। पण वोर धड पडो। हा, हा। वोर धड हाणून पडो। पडोच। धड करावी तयार। वा, वा। पण काई करिये वो? हा, हा। जीवतो कुकरान करिये? करिये। मेले रो बाळाई गणपती। कथनी अमर छ, हा? हा। बाई तोती कमी छेनी? छेनी छे। हा? हा। पण काई करूछु मा? हा। याडी वेताडी आऊछु। याडी वेताडी आऊछु। तोन जरबेल लाऊछु। उचले जा तोला अटकाऊछु। हा? वा। समजाऊछु। वा, वा। तार जिभे बेटी छु। बेटी छु। हा? हा, हा। तोन समजाई। वा, वा। मार लार कला जबरीती लागी। लागी कला, मग कोनी लागो कला? हे बेडो। हे, हे। जरा याडी जरबेल लावछ। लावछ। मार बेटा बिगडी न चाय। चाय। मार बेटा जुवा न रमी चाय। वा, वा। मार बेटा कोणसी व्यसनेम जाई न चाय। न जाई चाय। ये उद्देशती याडी वोपर नजर रकाड। वा, वा, वा। जगदंबा पण जलमेन लाई। लाई। कसे सार? कसे सार? भक्ती करे सार। वा, वा, वा। के सार? भक्ती करे सार। भक्ती करे सार। हा, हा। सेवा करे सार। वा, वा, वा। हा? हा। करताय तार लार नीव। वा, वा, वा। हा? हा। ई कती अड जाय? अड जाय। तोती तो काईच कोनी वेरो तो। वा, वा, वा। काई वेरो तो? कोनी। हा? हा। मो मुर्दा जीवतो किदे। वा, वा। जगदंबा। हा। चुरी जाज लोटी। लोटी। नरे नारी बनाई। वा, वा, वा। हरकन काही रे। हा, हा। निमित्ता शिकारण रस। वा, वा। कारखानदे बंदूक रे। हा। फक्त आवाज रू किदी। किदी। हा? वा, वा। याडी वेताडी। उचलेदा नाटक उचू। वा, वा, वा। हा। मन कला चाटेती लेगी। लेगी। हा? चाटेती लेगी न ऊपर बसाल दी। हा। ए सेव्या। हे? आत बेस कला। बेस कलागो। न मार छोई भेनेती, हा, बोलन आऊचू। आऊचू। हा। वा, वा। पछी एवडी काई कीदी? काई कीदी? 52 दरू 64 जोगणीरो। हा, हा। सोर भरी। वा। केर बाई? हाओ। धर्मणी याडी माई। वा, वा, वा। हे याडी। हा, हा। काई करीच केलाग, तीन दन वेगे, तार सेवा पालेर माई सुतोच। वा, वा। हा? हा, हा। अन तू काई करीची? काई करीच लागो? हा? हा, हा। हे नी आवडे नी धर्मणी याडी। हा, हा। हा? वा, वा, वा। शेवटी जान हात लगाई रे। लगाई रे। माया हात लागते बरोबर, हा, तीन वणा कुडी कुदी। वा, वा, वा। अन सेवाभाया, हा, समाधी वेगी। वा, वा, वा। हा? हा, हा। याडी वेताडी।